Kitabu cha Jeremia, muryango ni wa 10. Mulungu anaonya Aisiraeli masivoye vizuka. Enye at'u a nyumba ya Israeli, sirikizani zho Bwana amwambazho. Bwana anaamba vivi, "Musizifundye bule zo ngira za mataifa, na musingalazwe ni miv̱ano ya mulunguni, idzaho go mataifa gandagalazwa ni vizho." Kwani maadha ga at'u ao ni ga ulongo, ni kuthema muhi tsakani na fundi akautsonga na kitsoka. Ukadonwa na fedha na dhahabu na vikaunywa na nyundo na misumari, ili visithukuke. Vizuka zhao ni here dzogosha, kahi za munda wa madzungu k'avidima kunena, kidza ni lazima vithithikwe. Kwani k'avidima kunenda. Vizho musizhagohe bule, k'azhadima kumuhenda mut'u uwi, hedu kuhenda ut'u wowosi udzo. Ee Bwana, k'akuna Mulungu dza uwe, uwe u mubomu, kidza dzinaro rina wadimi, k'azhadimikika. Ni h'ani asiyekuogoha, ee muthawali wa mataifa? Uwe unav̱irya kugofwa, kwani kahi za o alachu osi a mataifa, na kahi za thawali zao zosi, k'ahana dza uwe. Osi k'amana mana, kidza ni azuzu, manafundishwa ni vizuka zha mihi. Manareha fedha ya kusanywa kula Tarishishi na dhahabu kula Ufazi. Ni kazi ya mafundi, na vinathengezwa na mikono ya musanyi wa vit'u zha dhahabu. Gonya vinavikwa nguwo za rangi ya musimbiji na zambarau, zhosi ni kazi za mafundi. Ela Bwana ndiye Mulungu wa jeri, iye ndiye Mulungu ariye moyo, kidza ndiye muthawali wa kare na kare. Atsukirwaho, its'i nikuthukuka, mataifa k'agadima kuvumirira k'oroze. Ambire vivi, yo milungu iriyo k'aiumbire mulunguni na its'i, indangamika kula its'i na kula ts'ini za dzuwa. Kwa wadimiwe Mulungu waumba dunia, kwa hekimaye akiuhenda imara urumwengu, kwa ufahamuwe akikunjula ko mulunguni. Adudumizaho madzi ko mulunguni nikururuma. Nikumbusa maingu kula p'embe za dunia. Nikureha lumethe wakathi wa mvula na kureha lumvutho kula lukalamu. Kila mut'u ni muzuzu, kidza k'ana manyazho. Kila mufuli wa dhahabu ana haya na vizukazhe. Mana vizukazhe zha kuyeyusha ni zha ulongo. K'avisoha bule. K'avina mana yoyosi, ni vit'u zha kumv̱udhywa. Wakathi vindohukumiwa vindangamika. Ela iye ariye muthalo wa Jakobu si here vizuka vizho, mana iye nde muumbi wa zhosi, kidza kabila za Israeli ni maliye, Bwana wa majeshi ndo dzinare. Kusanya vit'uzho kula ho its'i hewe ukalaye hat'u hadzihozingirwa, kwani Bwana anaamba vivi, "Lola wakathi uu ninaatsuha ndze ao makalao kahi za yo its'i, here mut'u atsuhazho iwe na t'erwa. Nindaahendya mapate thabu hatha mamanye." Ni shauri yangu mimi kwa ut'u wa ranga niriro naro ri vii-vii sana, ela mimi nikiamba, ujeri wenye gaga ni mateso na ni lazima nigavumirire. Hema rangu ridzanongwa-nongwa na nyuguze zosi zidzatoswa. Anangu madzanishalahukira, k'amao kaheri. K'ana mut'u wa kunikotera hema kaheri na kunifungira p'azia zangu. Kwani arisa ni azuzu. K'amendzi kumuza mashauri Bwana. Kwa ut'u uwo, k'amalokerwa bule. Kidza, mabadhi gao gosi gadzatsamuka. Sirikizani habari zinadza, lola misindo minji inadza. Inadza kula its'i ya kwa vuri, kuhendya midzi ya Mujuda ikale gandzo, na makalo ga mbawa. Ee Bwana, mut'u mimi ninamanya mudamu k'ana wadimi dzulu za maisha, mut'u k'adima kudzilongoza mwenye. Nirekebisha ewe Bwana, ela henda vizho kwa hachi. Usihende kwa k'oro usidzokanalaga. K'orozo mwagira mataifa garigo k'agakumanya, na at'u mario k'amakuabudu. Mana madzamugogoda Jakobu, madzamurya tse, na kugahenda makaloge gakale gandzo.